Oh, wunga marun hica rasa ke, kesempatan nahu ke lampa. Maru to enta totong nai panai, bebegang nahu. Bang. Astagfirullahaladzim. Tiap kabua ngaha pala, mina ni'u si ma da wara. Be ku Aba Man kamanae? Ere, ku lao tio Aba Man. Aba Man? Aba Man o? Be ku lao kai wali ngundu inti kamana? Na wa'ura lao ta be lalo kombi ke ni. Tiwara di midi-midi kaina ta uma. Ngena. Lao ngupa ma sampe si raka mu. Tiwara nia-nia rauna di lao ngupa mina ni'u. Mincan sahu ita ke. Mina ni'u si ma da wara. Na wara bisnis poda ka ba dou mina ni'u ake. Nahu ma lao ngupa bong. Lah, dah pusing ade di wei, bro. De kone gara-gara mina ni'u ma da wara ro, di ngango cuku nahu. Setengah mati. Irae, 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 irae. Sore. Alae, ada Aba Man, Ruma e. Alae. Bau na Aba Man? Irae, irae, coba Aba Man. Aba Man ti tare? Irae, wa'ura mbuda mbali ni. Bapak. Ngenge pengke juga nih. Astagfirullahaladzim, de wa'ura mbuda, caki-caki goroso lalo. Di, ngenge pengke di kati mbuda, pengke ganga. Na mai re, cego au e. Ita ke Aba Man au? Ka wa'ura mbuda si re isi matana, caki goroso na e. De bune, na mbuda sa isi mata nahu kombi ni. Kombi ni. Bune ku bade mena na apa ita ke? Lain ede si, alu makan de, de. Iyo. Ngenge kanggica kangga di nahu e. De kalau sendake na isi mata dou ake. Iyo, iyo. Iyo, itu mulai. Iyo na. Dalam kau, kone jelaskan mana aku dalam kau. Jero bumi ulo kau mata ita. Pilih apa ro pilih mese, pilih silau. Nah, aku kone ana bedi ka. Bedi ka ta ake lao pala ni. Beda kegiatan. Luar biasa banget. De nuntu pala ndai kasom ke, au ku doho kasedih wekim ta ake, bune ta kanggica na, au eda sedih pahu nggomi doho, lao kadang kesen e. Ka bune mada, Aba Man e? Au ngango cola de ake ni, gara-gara mina ni'u de. Nggomi rau ke dahu-dahu di wei. Wa'u adem tadi nggo ba wei nggomi. Wale asana, masa ka lawan. Ai, ku disa mada, Aba Man, ma disa ja ra kai di wei, dahu e. Ina, de wali, da be ba dahu dou siwe. Oh, wa'ura ka manta tala ta ake. Maka de sa nggahi dou siwe da, o, malelo ku. Pokoknya ndai ma mone ke, aina awa di dou siwe. Masa kone kau weli mina ni'u, kau nggomi mone, de au ku rawi sia dou siwe re? Coba. Mada ka, Aba Man, ti disa e. Nggomi rau ke dou kaawa mental dou mone, dahu di kone dou siwe si nggomi. Aina ja batu karingo wei. De emang disa ita di wei ro? De bau di dahu kai? Au wei nahu ka sampe aja nggahi, topa ba nahu. Ih, de keras ita e. Iyo ni. Harus ndede dou mone. Disa si mada ka, Aba Man. Bang. Ndake ku, Aba Man e. Mada ma lao di ake wa'u. Lao kai? Mada ma lao paha mbe'e, gare si mpori ka. De nggomi wati ra mpori cerita mu, lao lalo kamana? Iyo na. Ake si da ca'a ama la Tau. Pa wi'i paki, ampo jatoh na lao lalo. Iyo ja la Tau ke pa wi'i paki romo. Ede taho. Ede taho re ni. Bang. Hai, bei ku re. Akan au ma mai bei? Ti, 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 ti. Bou, bou. Bou. Iyo, bou romo. Au sena ade romo ke eda ita ma roi weki ba kone cumi mada re. Tiwara na e. Peragakan coba sih, peragakan coba sih. Tiwara na. Ede. Iyo re ni, de pe disa di wei re ni de. Ede wa'u ku cukup poda wei de. Pe disa di wei. Mula ta be, mula ta be? Peragakan coba, peragakan coba. Peragakan au ne, na ringu anu e. Roi weki ede lenga re, kancoki ra dou. Dia na ma roi weki, turu pe nggomi e. Ai lao, mai, mai, peragakan coba, mai pu, mai pu. Wah. De, peragakan coba, mula ta be ku re. Mai pu, au lao rai. Ake taho nggahi kau re ni, na'e gambar to'i layar. Na'e au ta kangkana. Tiwara-wara di sana ra kai ba ade rau ku. Tiwara ra wara rauna aka uma ka, di ma lampa talu re lalo dou ede mpa, di ma rece angi doho-doho, au-au ku me mufaka na re ni. Mboto-mboto ja pahu di karawi aka uma ka ni. Tiwara rau di rawi rauna makalai rau di. Wali rasa. Woi, mai ku, mai ku, mai ku, kau lagi? Mai ku, mai ku tadi. Tahun mata nggomi ka, sia me ku hacu tes. Sia na de. Indo di ma ngango na, wara pe na mai. Mai ku, bune ku mada? Lao doho mada rau, mada rau, tapi sedeki ni. Mai ku de ni. Bau? Bau lagi ita re? Bau ke? Ya, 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 ya. Lai kan ba dahu di wei, lai ke. Au sune ku katada di dou. Mak ba mau bei. Iyo romo, sinci romo kai ta, Aba Man e? Ke iyo ni. Apa lah anu romo, tapi sedikit bune romo. Ke iyo, tinggal di katada ka dou. Pai do uma ka, topa ku kana mando ka. Ita. Topa wale asa na kan. Wale pas sia ede sejaku. Iyo, tu tada bela ka, Aba Man. Iyo. Untuk ita ma sabar au de ni. Nahu ma lao ni aka wa'u. Iyo ra. Ih, nggomi itu coba na re. Ya ra, banci de, dahu di ede.